Ama ira ina, ifuli falukha ita ba ginötö da'e, ya'ia ba acara si no to'ölö tafalua, ya'ia ba wanutunö khöda maedo-maedo ma lafotöi ia na ba bahasa Indonesia cerita rakyat. Maedo-maedo da'a mafa'ema ia khöda faoma li Nono Niha. Ba maedo-maedo da'a si tobali ohitö dödöda ya'ia ba wondrorogö khöda ngawalö gondröita si so ba Danö Niha, ba töra-töra manö khöda ba wondrorogö li Nono Niha. Maedo-maedo da'a nifa'emama ba zi mane inötö, ya'ia Niha Solu'i Toru. Waö-waönia si mane da'a. Me föna so nono namada Tuha, ononia andre darua niha. Amada andre Tuha, i'ila ginötönia göi, ibörötaigö alö wa'abölönia. Da'ö dania iŵa'ö khö ndraononia, "He onogu, mi'aine." I'owuloi ndraononia no mege si darua. Imane, "Ya'odo andre, no abö fa'abölögu. Ba hiza, omasido ubagi khömi gokhötagu andre. Ya'e bawi, ya'e gana'a, ya'e wirö, ube'e khömi si tobali ondröita. Ba hiza, i onogu, mitörö-törö tödömi niŵa'ögu andre. Okhöta si no ubagi khömi, böi mifakiko. Ba hiza, na no irugi biha boto ami, milau angowalu, ba mibe'e böli wo'omomi." Ladehe-dehe iraononia no ma'e, lamane, "Lau ama." Tohare namada Tuha no mege ibagi gokhötania. Ibe'e khö sia'a ba ibe'e göi khö nakhi. No faoma ifagölö-gölö, lö ebua dödönia zabuana. Me no awai ibagi, lö ara aefa da'ö mate namada Tuha. Iraononia no ma'e, furinia igebua-bua biha no sikasika boto. Itema iza muza ma'ökhö ononia no mege sia'a. Möi ia mondri ba hele. No si to'ölö na möi ira mondri, okhöta magama-gama si no ibagi khöra amara, duma-dumania laeduru, labeta ba ginötö wemondrira. Me mondri zia'a no ma'e, no ibeta laedurunia. Ba hiza, me no awai mondri ia, i'alu-alui ba lö tesöndra. Börö da'ö dania tehöngö ba niha mbanua. Börö oi sara manofu-nofu, lamane-mane khönia, "Tewö nihalö khöu da'ö, nitagö wö khöu da'ö, niluaisi, la'alui." Lö lasöndra. Da'ö dania lamane khönia, "Ae ba sama'ele'ö." I'anörö-nöröi niha sama'ele'ö si so ba Danö Niha, ba lö sanöndra. So ine dania samösa niha si falukha khönia. Imane-mane khönia niha si falukha khönia no mege, "Hana no ragu-ragu, hadia zabu dödömö?" Ifatunö, iŵa'ö, "No atoru laedurugu, niröi namagu khögu." "Yo he, ba ae khö namada andre sama'ele'ö, niha sahuwa, no afusi yaŵa buhögö, ae khönia, ma sa i'ila." Börö me nilau-lau dödönia ma'e laedurunia no ma'e, mofanö ia, möi ia khö namada no mege sama'ele'ö si no lafatunö khönia. Irugi. Me no irugi nomo namada no ma'e andre safusi buhögö. Imane khönia amada safusi buhögö, "Yo hawa tohare ndra'ugö onogu?" "Yo he ama, so wö nifatunögu andre khöu, laedurugu no atoru, ba hiza no muwawa-wawa ndra'o wangalu-ngalui, ba lö tesöndra." Imane khönia amada no ma'e satua si no afusi buhögö, "Ba lau onogu, dadao ua." Dumadao ia. Iŵa'ö, "Ba hadia guna laedurumö onogu?" Iŵa'ö, "Laedurugu andre ama, niröi namagu fatua lö na mate ia khögu, möi ibagi khöma, be'e göi khö nakhigu." Imane khöma, "He onogu, mibe böli wo'omumi da." "Ba tatu ama, me no atoru laedurugu andre, tebai mangowalu ndra'o." Itehe-tehe ma'e khönia amada no ma'e safusi buhökö, iŵa'ö, "Ba lau nogu. Hadia omasi ndra'ugö mangowalu?" Iŵa'ö, "Omasi ama." "Hadia omasi ndra'ugö ndra alawe?" Iŵa'ö, "Omasi ama." "Ba lau onogu. He onogu, ya wöi föna doru andrö ba newali andrö khögu. Ae teu ia sambua ya'i, ba ö'ohe ia ada ia andre khögu." Momöi ia ono matua no ma'e andre, möi ia iteu doru no ma'e khö namada safusi buhökö. Me no iteu, i'ohe yomo khö namada safusi buhökö. Iŵa'ö, "Ba lau nogu. Ba loi ba da'e, da möi ndra'odo bakha ba mbate'e ua." Iŵa'ö, "Ba lau ama." Amada no ma'e safusi buhökö, möi ia bakha ba mbate'e. Me no möi ia bakha ba mbate'e, börö me niha si batua ma'e namada safusi buhökö, iwuwusi, iwuwusi doru no ma'e andre. Ya lö no tobali ono alawe si sika-sika boto. Ya, no höwa-höwa. Asese laŵa'ö ba khöda, laŵa'ö, oroma gilo nafo ba tölö-tölö. Me no ifonoso, i'ohe baulu. Iŵa'ö, "He onogu, ya'e ndra alawe, börö me andrö zomasi ndra'ugö mangowalu, ba ya'e ohe ia ba nomomi." Ihalö ma'e ono matua no ma'e andre, i'ohe ba nomora. Fatua lö mofanö ira, ifangelama ia amada no ma'e andre satua safusi buhökö, iŵa'ö, "Böi betou ia, e, böi öfowaö-waö, ölu'i ia." Igo'ö, ibe ba hulunia, ilu'i, ofeta ba nomo khöra. Me no ofeta ira ba nomo, ibetou, ifatunö khö ninania, iŵa'ö, "He ina, ya'e wangali laedurugu no. No usöndra. No ibe'e khögu amada andrö satua safusi buhökö. Börö no ufatunö khönia, hadia guna laeduru nibe'e namagu khögu me mböröta." Ya'e wa'omuso-muso dödö ninania, iŵa'ö, "Saohagölö onogu." Ifahowu-howu'ö ia inania. Hadia mbörö da'ö? Börö lö sagu khö ninara wamangowalu ya'ira. Ya'ia wa'igöi da'ö, akhirnya no ma'e sakhi. Irongo-rongo, iŵa'ö, "E, no mangowalu ka'agu." Ba dörö no atoru laedurunia andre. Eluahania, da'ö wangali laedurunia no isöndra. Börö me ifondrongo-ndrongo ma'e hewisa waö-waö wa tola isöndra da'ö ka'ania. Da'ö dania humede ba dödö nakhinia no ma'e andre, iŵa'ö, "Ae, da utibo'ö göi laedurugu." Mofanö göi nakhinia no ma'e. Momöi moroi ba hele. Me no irugi ba hele, ihalö laedurunia no ma'e nibe'e namania göi khönia, itibo'ö. Me no itibo'ö, awena ifehönö ba niha, iŵa'ö, "No atoru laedurugu." La'alui niha, la'alui. Hana göi tesöndra ba? Lö tesöndra. Lö ta'ila hede ma'e itibo'ö laedurunia. Lamane khönia, "E, ae manö wö'i ba zama'ele'ö si möi ga'au no me ha'u'ö abonö." Itehe, iŵa'ö, "Lau." Börö no so dödönia göi omasi mangowalu. Mofanö ia, momöi ia khö namada satua safusi buhökö. Irugi. Me no irugi, isofu khönia amada satua safusi bu högö, "Yö, hana wa tohare ndra'ugö, onogu?" "Yö, he ama, no atoru laeduruku niröi namagu khögu fatua lö na mate ia." "Yö, ba hadia guna da'ö, onogu?" "Imane khögu, angorisi dania, dania na no ebua-buami, milau angowalu, ba laeduru da'a mibe'e böli wo'omomi. Da'ö gunania, ama." Imane khönia amada no ma'e andre satua, "Ba lau nogu, na si manö da'ö, omasi ndra'ugö mangowalu göi?" "Yö, omasi, ama." Ya'ia wai da'ö iŵa'ö khönia amada satua no ma'e, "Ba lau nogu, ya'e khögu doru da'ö föna newali andrö. Ae halö ia, ötewi ya'i sambua ba ohe andre ia khögu." Möi ia wangai. Me no ihalö, i'ohe yomo khö namada no ma'e safusi bu högö. "Iyo, babaloi ba da'a nogu." Börö amada no ma'e andre satua safusi bu högö, momöi ia bakha ba bate'e, ifonoso doru no ma'e, iwuwusi. No göi tobali niha bai. Ya'e boto, ono alawe si mosikasika. Tohare ia, i'ohe baero, börö me no tobali niha. Ibe'e ma'e khö nono matua no ma'e andre. "Yö ba ya'e, ba so gangorisitagu ya'e onogu. Dania böi fowaöwaö ia, ölu'i ofeta khömi nomo." Itehe ma'e ono matua no ma'e andre, iŵa'ö, "Ba lau ama, saohagölö, da mofanö ndra'aga." Ihalö nono alawe no ma'e andre, ilu'i. Mofanö ira, ofeta ba nomo khöra, no ilu'i. Me irugi nomo khöra, ibe tou. Me ibe tou, hana aefa ba hulunia ba. Mofaleba manö ba hulunia ma'e nono alawe no ma'e andre. Ifanewenewe ia. Ifakehakeha ia ena'ö abeta, ena'ö aekhu tou. Ya lö, mangawuli tobali toru. Ma wi'okobu'u ba hulunia faleba doru. Humöngö ba niha lau hana, lamane, "Fangali laedurunia no, no isöndra doru, no awai faleba ba döla hulunia." Hadia geluaha maedo-maedo da'a, talifusö? Si föföna, ya'ia nono sia'a. Lö ilau walimosa, itörö zindruhu, i'andrö ni'andrönia, lö ilau waya, soroi dödönia ni'andrönia. Si duania, ono sakhi. No fahöna ba dödönia walimosa. No fahöna ba dödönia wakhögusa. Da'ö dania ohitö dödönia, börö me si falimo ia, lualuania lö moboto. Lö te'ozu-ozu gohitö dödönia. Si duania, ta'andrö ba zame'e, böi töra moroi ba ni'oguna'öda. Si bönö khöda ni'andröda. Böi ta'andrö zi lö ta'oguna'ö, lualuania dania aekhu ba wa'atekiko. Hulö si mane da'ö maedomaedo si no mafaehagö khöda. Ya maedomaedo da'a, tobali ia menemene ba wa'aurida ero zamösana ita. Saohagölö, ya'ahowu.